Ngechuchu rü nüxü̃ nixu na tama ya meãrü maxü̃ã̱xgüxü̃ ga ngẽma ngúexẽẽruü̃gü ga Muĩyéarü mugüwa ngúexẽẽtaegüxü̃. Ngechuchu rü norü ngúexẽẽtaewa rü ñanagürü: —Pexuãẽgü naxca̱x i ngẽma ngúeruü̃gü i Muĩyéarü mugüwa ngúexẽẽtaegüxü̃, erü nümagü rü norü me nixĩ i mexü̃ i naxchirumaã na naxĩãneãxü̃. Rü nanaxwa̱xegü na ĩãnemaü̃wa duü̃xü̃gü meã nüxü̃ narümoxẽgüxü̃. Rü ngutaque̱xepataü̃wa rü norü me nixĩ i ãẽ̱xgacüma̱xwe̱xewa na natogüxü̃. Rü õnagü i taxü̃wa rü ngẽma õnaãrü yoraxü̃tawa ügüxü̃ i nachicaca̱x nadaugü. Notürü tüxna nanapuxü̃ ya tümapatagü ya yíxema yutegüxe. Rü ñu̱xmachi nanamaxẽxẽẽ i norü yumüxẽgü na ngẽmagu nügü yacu̱xgüxü̃ca̱x rü duü̃xü̃gü nagu rüxĩnüẽxü̃ca̱x na aixcüma mexü̃gü na yixĩgüxü̃. Notürü nümagü tá nixĩ i yexeraãcü napoxcuexü̃.